Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. E Karim, pakabaukang laloi kuburu' mala'biri'na Na'bita ri tau anrampe-rampeai risa'mala bicaranna mala'biri'na Pangngulunta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba' bau-bauang ammumbaya battu ri pangngamaseanta siagang angkammaya tompa pole pappasalamatta antu. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقة المحمدية. Naia ero'na Allahu Ta'ala ampa'nassai hakiki kajarianna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, وإظهار جسما وروحا بصورة ومعنى. Siagang ampa'nassai tubuna siagang nyawana siagang sipa'-sipa'na antu. نقله إلى مقر من صدفة آمنة الزهرية. Na ia nipalette'nami ri Allahu Ta'ala nurun singaraka antu mange ri parammananna Aminata Zuhriyah. وخصها القريب المجيب بأن تكون أما للمصطفى. Le'ba' napattantumi antu Karaeng Allahu Ta'ala, Karaeng masarroa ma'nreppeseka, Karaeng antarimaya sikamma pappalaka antu ri ma'nassana Amina. Nalassukangi tau nipile-pilea, iamintu Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا. Nakukanamo sikamma tumanakkuka karana ta'muri-murina anginga mangngeranga nakku' ampaissengangi singara'na mangngeranga nakku' appaissengi singara' sa'mala' biri'na sallallahu alaihi wasallam ri parammananna Amina baine maccaya pulanaya antu. وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية. Ampaji nanibelo-beloimo buttaya nasaba' leko'-leko' kayu ri boko le'ba'na nataba timoro' sarro sanggenna singara'na sinrupa-rupai sa'mbe mancombuloa ia nikanaya sundusia. وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جنا. Nati'no' ngasemmo rappo-rappo kayua siagang anrorongi tangke-tangkenna naung ri buttaya napakamma jaina rapponna antu. Namalomo tommo nialle rapponna ri tau maeroka angngallei antu. ونطقت بحمل كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية. Nasarro tommo sikamma olo'-olo' Arab Quraisyika nasaba' niteananganna Na'bita sallallahu alaihi wasallam, nasaba' basa Arab alusuka namapase antu. وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. Apa nabinasa tommo kadera kakaraenganna Arab Quraisyika siagang borhalaya nasomba-sombaya siagang sikamma pakkakkasa'na antu. وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية. Namassing rannumo olo'-olo' niaka ri pambuakkang siagang olo'-olo' niaka ri kasanrakkang, kammaya tompa pole olo'-olo' niaka ilalang tamparanga antu. واحتست العوالم من السرور كأس الحميا. Nassaumo turerena ia ngaseng muhalloka nasaba' sauki nawaikina, wasangkamma todong tau turere anginunga inung-inungang mappasau turere antu. وبشرت الجن بإظلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية. Narannu ngasemmo sikontu jinga nasaba' ambanina mawattu kabattuanna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabinasamo borhalana, nabinasamo babana sikamma sanro botoa siagang malla' ngaseng tommi pendetana Nasrania. ولهج بخبره كل خبير وفي حلا حسنه تاه. Namassing accaritami antu panritana Nasrania ia angngassengi ia Na'bita naballakia sipa'-sipa' mabaji' siagang mappakajanna. أتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية. Nanipabattumo amma'na Na'bita sallallahu alaihi wasallam ilalang ri tinrona angkanaya ma'nassa antu ikau mintu anteanangangi pangngulunna sikontu alamnga, siagang kaminang mala'biri'na sikamma muhallo' nipa'jaria antu. وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه. Nia' laloko assare areng punna lassu'mi arengi Muhammad nasaba' sallang nipassipuji-pujiangi kabajikanna ri allo ri bokoa antu. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. E Karim, pakabaukang laloi kuburu' mala'biri'na Na'bita ri tau anrampe-rampeai siagang tau ambicarai mala'biri'na Pangngulunta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba' bau-bauang sarroa baunna ammumbaya battu ri pangngamaseanta. Kammaya tompa pole pappasalamatta antu. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية. Naia ri wattu sukku'namo bulanna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ruang bulang ri kana masaoroka, tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati Abu Abdillah. Ammoterammi ri pangngamaseanNa Allahu Ta'ala manggena Abdullah ri Madinatul Munawwarah. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية. Ri wasaka anjo mange ia Abdullah ri balla'na purinanna pa'mijaeng ri Bani Adin ri golonganna suku Najjariyah. ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. Niaki Abdullah ammantang ri purinanna ri gau' nia'na garring sibulang kalepu nijagai naniballei ri purinanna battu ri garring napisa'ringia antu. ولما تم من حمله على الراجح تسعة أشهر قمرية. Naia ri wattu sukku'namo nitianangang Na'bita sallallahu alaihi wasallam turu' pammoli'na masaoroka iamintu salapang bulang Qamariyah. وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه. Nambanimi wattu mappasau turerea iamintu kalassukanna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية. Hadere'mi ri amma'na Na'bita sallallahu alaihi wasallam ri bangngi nilassukanna baine nikanaya Asia le'ba' bainenna Fir'aun siagang Maryam amma'na Na'bi Isa. Siagang siampa jaina ana' bidadari battu ri suruga, wa akhazahal makhadu fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nuran yatala'la'u sana. Nabattuimi Aminah pappisa'ringi ampaji nilassukammi Na'bita sallallahu alaihi wasallam ri gau' nia'na singara' maccaya makkilo-kilo antu. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء. Naia caya rupanna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kammai mata allo mattappa namaccaya antu kamma todong singara' ri bangngia ri sassang makkapuka. Nabattui singara' maccayaya dudu antu. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. Naia bangngi nilassukanna Na'bita sallallahu alaihi wasallam, saniasai naballaki agamaya sannang pa'mai' siagang kagammarang siallo bujuru'. وأتت قومها بأفضل يوم نالت بوتي ابنة وهب من فخار ما لم تنت النساء. Kalassukanna Na'bita a'jari kala'birangi ri Amina ana' baine-bainena Wahab, kala'birang tannagappaia i baine maraengannaya antu. وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. Nania'mi Amina nipakala'biri' ri kaumna, nakarana nalassukanna Na'bita la'biri'pi pole ia lassukanga riolo Maryam baine bikkiri' pulanaya. مولد كان منه في طال الكفر وبال عليهم ووباء. Kajarianna Na'bita sallallahu alaihi wasallam niaki a'jari katunang siagang bala lompo ri sesena kapirika antu. وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء. Nassiolaolamo battu ri allakasarro namappakarannu-rannua angkanaya nilassukammi tau nipile-pilea, apa namasarro sitinajamo baji' pa'maika antu. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر المولد الشريف أئمة ذوو رواية وروية. Battu anrinniammi nabaji' sikali nientengang ri wattu nirampe-rampe nilassukanna Na'bita manuru' tu panrita palontaraka ammallakia pangngissengang lantang namaluara'. فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. Wau, pappaya tau niaka appakalompo ri Na'bita sallallahu alaihi wasallam, sinjai-jaina ampakala'biri' ri anunna kunjungia antu. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. E Karim, pakabaukang laloi kuburu' mala'biri'na Na'bita sallallahu alaihi wasallam ri tau anrampe-rampeai ambicarai nasaba' bau-bauang sarroa baunna. Ammumbaya battu ri pangngamaseanta, kammaya tompa pole pappasalamatta antu.